Kak Ro degi, oi, uku lok madeak ngen ko, jano gen o, Kak Ro dok majau yo, uku lok komplain. Pokokne uku lok nuat igai Kak Ro cak o. Lah, Kak Ro, temu apa pio? Weh, jilbab si dai ke sa'e, cem namen. Uku lok bae, oi, lah nama. Nah, Kak Ro ko madeak, oi, aja, uku, oi, Kak Ro ngambilan ko, oi. Nah, kita ada awi, oi, jano gen o. Wah, teko igo, weh, gitu sih, gitu. Oh, jadi yo. Lah, sini tau igo, weh. Pokokne uku yo ke adegan majem, kalau majem. Jano gen o. Uku. Lah, bi belek, udah terima dia igo. Lah, coa, uyo. Weh, dah, uku belek igai, ba bayaran, duai kilai lipet. Mak ini, camat, tambah. Aduh, uku madeak ne Kak Ro cak o, ne ko harus bagus. Dio uku. Lah, jadi ba. Uku cak, uku lok pakai semua, menseimbangkan antara unu, antara unu yo, jano gen ne muko yo, bedok, jano gen no. Unu yo, nak muko yo, seimbangkan kalau semua uku akan mengembelengkan muko ku akan baes, sebaes-baes ne. Ijai alam nabu, lo tekan yo alam nabu ne, Goy. Oh, sigai, buk yo harus 10. Si punya tu konsentrasinya, buk, amun namen di 2 meter, cak kiro harus ngoan ne yo, 4 meter, 4 meter. Punya so kalau tu. Ai, gampang, nah, dia bae, dia memang berceli. Oh, uku cak pulo namen bae, uku sebenarnya gara-gara ko yo, uku cigai nambah bahasa Malaysia deh, gara-gara ya kerja. Ai, bahasa Malaysia. Uku anu balik Malaysia. Uku Malaysia, uku cigai namen dia, pokoknya semua harus cantik, harus glowing, harus, ya, terlupa pada aduk ke tai lo kau, iya, iya, man. Saya nak aduk ngamuk, nak dia dan nak. Ai, cakap, yo, nak dia masih dari gesak, weh. Lah menyeimbangkan wajah nu yo, buk nu yo, semua wajahku, antara wajahku dan unu ku harus seimbang. Seimbang, yo, benar. Antara hal. Semua ko nama telah meter, persegi panjang, persegi panjang, terus ko mak ko meragukan, dok kerja. Cak si meragukan ni ba. Kenyataannya, uku kan agak-agak gisatu, kan meker, karena mendadak. Amun cak mendadak, mungkin terjadi sesuatu hal tidak diinginkan. Ai, baca lah, asal ide dah, ko ya. Memang ko ya, ko memang. Ko nak ba, ko bayar, ko nunggu, ko belek, ko komplain. Ko komplain. Ko bukti nak. Boga-boga memejem, yo salon lah mejem, ko mejem. Mak tu mau merah acau, bi coa. Hoi, amun ko dah desak, ya baik. Oh, uku coba pengaco, aduk ko pengamoda. Kak Ro ngono di salonnya, salonnya. Coa ade iri hati dan dengki pada uku kecantikanku, yo. Kemlau be. Jano gen ulau yo, jano mak udah pek sayo be, mak udah ada. Jibeak si lagi sayo kan dia bae. Salon yo, lai lah woi, uku sasai je mak aduk semao uku penampilan ku ye ya. Lawi-lawi Lebong ba, uku tu sasi bedok ba, mak uku ye, sasi lau sana. Oi, cak lo bae, Tuhan, jibeak sapi aduk. Woi, jibeak seimbang ba, jibeak. Do sisi simetri ya, kalau ada do. Ya, kalau persegi panjang, do dada. Semua persegi panjang, kali sudut, kali lebar, dia semua kali apa? Si perbandingan untuk mukoku dan wajahku. Aku kan seimbang. Aja aku menawan. Semua seimbang ba dia. Seimbang. Namun kau do cula badak. Ayo, Mbak Gus, ya. Semua cula badak, ada tu, nah. Amun ne, nak Malaysia ada gen, ada tebo gunung dua. Cak nak Lebong, nak tebo gunung dua jauh. Oh, kemel Lebong ba. Cula badak jauh. Betul dah beli. Coa sih, mesti seimbang. Kau seimbang dengan kan? Tado yang lah, woi. Kau tado duit bawa, asai ku kakan ni, asai ku. Jadi aku. Cak si bae dah. Abis ko, abis ko kalau kontes, ya, sana kalau mau. Coba acara unu pejabat o, uku ada pabrik, mau ke pabrik, nama pabrik o, ya. Uku harus cantik, secantik-cantiknya malah lawi-lawi dau o. Ui, kau dong, aku. Senam. Ada kau, ada kau. Ui, nah. Pak, keluarga semua, nak kuyok. Alah, lah, woi, saya ngene cantik. Ha, yang mana ro, no. Dia apa seimbang, si dapat. Ui, kau. Kita ro ni, budak menceli. Cuma keceli, pepelawan keceli, seno, ada seno libur. Ha, libur, seno. Woi, Mak, jano gen model yo, ya. Oh, woi, ba, gaya ni ramai yo, ya. Bagus kan?